Hello guys, silo nolukkolopé anu video ngétang bonaibipé émna médung. Silo oko video-é ngo émyémílo vlog video-é, ngolu supak gíyé Pasighat-pé, odokké sé Bhaijan bésin gídak Pasighat-pé ngonyi ganna. Télé Pasighat-té ager ajjoko dung émna ngonyi ganna gídak, odok oko ager légang gídakji. Édé appírém nolukkolopé télo jaga-té píngela ngolu biyé, odokké ngolu ajjoko télo gígomanyésin, gígomannamdémsin nolukkolopé dekaiyéku. Odokké video sém nolu skip mapé, last dopé katil lubilang, odokké sé kai notunpé ngok video sém kala dumílo, ngok channel so anupé gíala dumílo, bésin like, share, subscribe-ko ibilé ibi émna ngo, appílopé kumpanggela, odokké video sém skip mapé nolu last dopé kabilang. Bhaijan bí. Odokké sokké ngolu sokpak Pasighat-pé gípayé. Odokké train aliém sim bonailadung, train alidé complete mada, édém ngolu dekailadung ma. Okay. Ngolu Pasighat oko jagadop gíyéji, édémsin ngolu gípí doropé nolukkol lengkai. Finally, supak ngolu Pasighat town pítakku, télé Pasighat town-dé kaik dupé, ngolu. Guys, silo airupé modur panam doipé ikang. Ngolu okolégang mal gítagaji, édé bostudé kabota mang, mane gumu supak to. Matlab mane, bondo dungai silok langso. Édém ngolu kinmala mane gísatagai LIC office-dé kulil dung émna mal dung émpila silo Saturday bolu bondak Pasighat sé, ngolu kinmangai. Émpila mane ngonyi ganna supak ajjoko gígopoyébo pak. Mane bondo ika abad office-dé, ngonyi oko mal gítagaji édé bostudé, office-dé bonpakkang, émpil ngonyi gígopoyé ajjoko. Ajjoko Vishal Market shop émna gíato, Vishal Market. Chappal répé émna gíadung. Émpigela collection amat chappal ame pamapé idung. Bhaijan bí chappal rémpa collection-dé. Odokké ngolu gídakkubo Vishal sokkésin. Supak ngolu Komlighat-pé pítakku. Bhaijan bí jog norak. Lamko barat sute. Odokké, tampang kanggíto. Kia to kore. Hello guys. Ngolu supak Komlighat sé dung. Bhaijan ngonyi gan ajjoko mane sé asi so ajjoko ansingnam légang gídung, aipé gorom daktu. Émpila. Bhaijan. Leg piece dung. Nok baga bodé leg piece dung apa? Dung apa lai? Dung apa lama? Apin dogel kita. Apin dogel kita émna dung apa lama émna. Dokké. Mosin ajjo doluk poyé, nolu video sém skip mapé. Katil dutoka. Jatra mi iru yebo. Jatra iru bo der gama. Yes. Tiluk dubong. Kapé ako feeling ma aki gopa ka? ये आसमान, ये बादल, ये रास्ते, ये हवा, ये Ngolu bé singer-sin gítu. ये बादल, ये रास्ते, ये हवा। हर एक चीज है अपनी जगह ठिकानेGuitar से। Pompa na. कई दिनों से शिकायत नहीं जमाने से। ये जिंदगी है सफर तू सफर की मंजिल है। तू इस तरह से मेरी जिंदगी में शामिल है। Number one. Édé. Kati kati lu. Dukpakkang kanggítu. Tanam langkang. Bin besra longodom hoy halu ya. Gínggel duo kaman mengkolo. Kato boriyane ekdom. Dusangiko biyangkang. Langgu sektangko. Édé agot sektangko dung. Kangkanné mane ngoluk lomdané koi pangang mane ngoluk karaso te pagol gua dung aman. Édé kangkanné do taru da ikise. Ekdom ayangong kandang mane. Ayangong kandangpé saudom hi mobil dura. Bínyim gom ayamala donam abisuto. Kato. Édé kangkanné kangkoto. Gídakkubo ngolu.